كاميرا يا سي تندي، رغيف يتكات كل أمتى ورغيف يتكات. ساتنكن سمزوارو، كاميرا يا سي تندي. أم كيشوي خايا يحضي خميل أمتى ورغيف سكي. وساتنكن سمزوارو، شنو نغيتي كان؟ ثان، ثان زوارو. Aytma suyetma, azul. Kamira xafiya d tamezwarut, mamec twalam, amayyur d azeggaɣ u nnumru 2. Amayyur d azeggaɣ u nnumru 2, u di tendint n Nnaḍur. Mani ɣa yarwel leɛqel-nwem? Ɣer Lfatḥ. Wi iǧǧan meɛruf s nnumru 2 di Lfatḥ? Aleɛɛab-nneɣ Nejma. Iwa qqimet akid-neɣ maḥend ad tẓarem min d as-nexdem. Nejma, lmuderrib n Lfatḥ Nnaḍur. Niwi-t-id ɣer ij usayes, ḥuma ad issiwel x tcamma di tendint n Nnaḍur. Niwi-as-d akis Mustafa Amsif, ittirar di Lhilal Nnaḍuri. Iwet-as kulci di ziru. Iwa qqimet akid-neɣ ad teẓrem Nejma min ɣa ixdem. Najim Abjamal, lmeɛruf s Nejma, iǧǧa mamec nessen marra tuɣa d aleɛɛab n Lhilal, u yedwel d aleɛɛab, d lmuderrib n Lfatḥ. Ssi Jamal, Ssi Nejma, nqqar-ac merḥba bik di lbernamej-nneɣ. Cukran, cukran. Akid-neɣ ɛawed aleɛɛab n Hilal Nnaḍur, Mustafa Amsif, nqqar-as ula d netta merḥba bik. Cukran, barakallahu fik. Imi Nejma? Nejma, rubbama ka nejm n lfariq neɣ, wa ssineɣ, wellah. Ṣṣaraḥa, igga ijjen mubadara teṣbeḥ, walakin ka laɛib Hilal Rriyaḍi Nnaḍuri, mamec tessned, necc d ahilali, igga ijjen masira teṣbeḥ di Lhilal, ṣṣaraḥa, di lmajal rriyaḍi n lkura, ka laɛib. Wah. Lexxu nessawal x ttedrib, x lmuderribin, nesla belli Nejma tuɣa-t d musaɛid n lmuderrib Nurddin Herwac. Naɛam. Wac, mamec nesla, mamec nnan. Naɛam, mujud. Nnan belli cekk d ijjen n ssebab zi yuyur Nurddin Herwac zi Lfatḥ. Necc, Ssi Nurddin, umi t-ɛelnen ka muderrib, qbel i t-ɛelnen, stacaren-ayi necc di nnuqṭa-ya, u necc ḥebbdeɣ lfikra-ya, u cejjɛeɣ lmekteb lmusayyir n Lfatḥ bac ad iraḥ, yeɛni di littijah, Nurddin Herwac muderrib li fariq Fatḥ Nnaḍur. Xseɣ ad ssneɣ mayemmi i zi iruḥ Nurddin, mayemmi lmacakil i s-ggin i Nurddin armi ibeɛɛed Lfatḥ Rriyaḍi Nnaḍuri. لا يكفي أنك ad tilid ka laɛib mutamayyiz, yeɛni 100% ad tnejḥed ka muderrib. Waǧi ca, Mourinho wa yirar ca tcamma, yenjeḥ. Samḥ-ayi, ad c-seqsiɣ, lexxu cekk, Abjamaɛ, tqarned b Mourinho? La, aki n Nnaḍur, aki lmuderribin n Nnaḍur. Wa samḥ-ayi, nessawal, wa ittili lmuḍuɛ ɣa nṭewwel days aṭṭas. Qa d wenni d. Tuɣa neccin aḥrar anna wa nessiwel ca x lmes'ala n Nurddin Herwac. Nejma, Nurddin Herwac, iwdan... Necc tuɣa ttmenniɣ ad netjawez nnuqṭa-ya, ad nraḥ ɣer lmasa'il nneɣni teǧǧa muhimma bennesba i rriyaḍa nnaḍuriya. Samḥ-ayi. La, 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 lmuckil muhim jiddan di tendint n Nnaḍur. Daqiqa muhimma, qwa jawanib. Cu teqqad xeccac? Iwdan ad ssnen, itferrajen, ad ssnen mamec ixeṣṣ. Jawb-ayi, Nejma. Nejma waǧi bu d ssebab n rraḥil n Nurddin Herwac x Lfatḥ. Nnuqṭa n Herwac Nurddin tanawiya. Maci kulci, lweqt aṭṭas. Mali da Nurddin, netta i ɣa yinin. Ad yini wah, aqa ɛla netta, ad yini wah. Walakin necc tuɣa ttrajiɣ as'ila rubbama ḥayawiya ḥsen, ikrahat, ad nessiwel x rriyaḍa n Nnaḍur, mamec ittili ttaṣawwur rriyaḍi di Walakin qa lmajalat-nni. Qa da, Ssi Abjamaɛ, aqa dinni ɛad lmadaris, aqa dinni lasbab, aqa dinni lmajal i tqad ad xas nessiwel da, Ssi Abjamaɛ, lexxu nessawal, Ssi Abjamaɛ. Smeḥ-ayi, Mustafa, rra'y lɛamm, wellah lɛaḍim, rra'y lɛamm, bac ad tessned, rra'y lɛamm wa ittriji ca nnuqṭa n Herwac, Herwac Nur. La, maca qa degs ɣumuḍ, tewqeɛ degs ɣumuḍ di manaya. Amma tenni teqqad x lbinya ttaḥtiya, iwa qa tessawaled wa ssi Abjamaɛ. Cuf, a Ssi Amsif, necc nhar-a qa-yi d muderrib. Bac ad kic ssiwleɣ, dega nettafaq, lukan ɣir nectafi ad nessiwel x cca'n rriyaḍi lmaḥalli di Nnaḍur. Necc mes'ul, xseɣ ad ssiwleɣ x nnadi-inu, x Nurddin Herwac, a xi, cu. La, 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 smeḥ-ayi, min d ac-iruḥ di Nurddin Herwac? Ssiwel ma huwa muhim. Tbark Llah. Ssiwel ma huwa muhim. Samḥ-ayi. Ad nnaqec lwaqiɛ, ma huwa fayda waḥit. Tsemma ixeṣṣ-aneɣ rra'y lɛamm. ولكن شكون جبد نور الدين هرواش؟ لا يعنيك أمر. لا يعنيك أمر الناظور. شفتي شدير؟ كذا قد توجه لي تهمة، قضية، تلاعبات، الخوات اللي تمنى. Smeḥ-li, mes'ul. Min yeqqar ssiyed-a? Cekk ɣa tmettled fariq Fatḥ Nnaḍur, mes'ul? Muderrib fariq Fatḥ Nnaḍur. Muderrib fariq Fatḥ Nnaḍur. Muderrib n lfariq Fatḥ. Yeɛni d walu, teggid dayi da d walu. La, a Ssi Amsif. Qaḍi. Ka mes'ul. Ejj-aneɣ ad nessiwel. Ssiwel ma huwa riyaḍi. Itsemma faḍi bu zi lwaqiɛ. إيوا ملي جينا هنا، هو من دون الصور. ولكن في نفس الوقت، في نفس الوقت إيوا عنده الحق، قضية 10. شفت قضية 10 ما تتصور. ماشي أسئلة، أنا مسؤول، أنا راجل مسؤول. أنا راه شقيت باش درت ديك النتائج. عرفتي شنو هي باش تكون مدرب؟ راه ماشي ساهلة. أنا كنمثل الناس اللي خسروا هنايا ملايين، لا، A Ssi Abjamaɛ, qqim, ssiwel. أنا ندخل معاكم. أنا خلي، أنا، لا، راسي في المستوى. أو تعطيوني السؤال، خليوني نجاوب. ما تخليونيش نجاوب، أنا نمشي بحالي. La, qa wa nessawal, ana lmusiqa, ixeṣṣ bac ad fehmeɣ. Ixeṣṣ-aneɣ, si b lwaṭani, ikrahat. السلام، راك على خطأ والصواب. Zewweq cwayt, tegg cwayt, u tejmeɛ. Tsemma lwuḍuḥ, wa ittili bu lwuḍuḥ. Nebda nessitar. Maci waḍiḥ, wa nessawal x Nurddin Herwac. Caraf, necc d ccaraf xas ssiwleɣ. Caraf ɣac. Nurddin Herwac d ijj n ccaraf xas nessiwel, purki yegga ijjen tejriba ɛaḍima. Lfatḥ wa ɣas bu cwarti matalan. Wi innan la? Iwa mi Ma necc nniɣ la? Qaḍiya. Cnu ɣas Nurddin Herwac? Qbel-nnec. Nurddin Herwac qbel-nnec. Wah, fiɛlan. Ih, ṣaḥiḥ. Min bayn iwdan i nejḥen u lfariq ad idawa. Wah. Min bayn iwdan ifehmen. Cnu Nurddin Herwac? Cuf a Ssi Amsif, cuf. Cuf necc, Nurddin Herwac ibn madrasat Fatḥ Nnaḍur. Tuɣa umi tuɣa ittirar ak Fatḥ Nnaḍur, ittas-d ittejmaɛ ak zzumala-nnes, ittas-d ɣer Najim Abjamaɛ. Ssi Abjamaɛ min teɛna? Ssi Abjamaɛ, cekk di ddumin zi Ḥasan Zzay matalan? Zzay ɣas ɣer tcamma, yirar ktar zzayek. Muderrib ḥali. I cekk mani tiwḍed? Sidi, aqa Nurddin Herwac yirar. Mani yirar? Sidi, di Rraja, tcamma, Nurddin iḥtarf ɣer Ɛuman. Llah yerḍi ɛlih. Ssi Abjamaɛ, necc nniɣ di ttadaxxul-inu, wala ttrajaɛ, wala tqeṭɛed. Nniɣ-awem Nurddin Herwac d ijjen ɣas lḥeqq, li'annahu imettel-aneɣ marra ka laɛibin. Mustawa n lxuruj. Min din? Wah, bi ṭabiɛat lḥal. Awwalan rraqm i tkessid, taniyan man rraqm i tkessid? Xelli-ni ɣir وا يا أخي، وا فين جبتوني؟ هذا كيهضر لي على النمرة 2 صغيرة. 11 كبيرة في الكرة و2 صغيرة. 2 كتدافع، تسعود. يا أخي، هذا ما راجع، ما، عقشن إنسان. اسمحوا لي، لا، لا. Ssi Abjamaɛ. La, smeḥ-ayi, la, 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 la. Cnu ijj nneɣni? Ad nessiwel x rriyaḍa. لا، لا، السي بجمع. هذا البرنامج ما تدوزوش. لا، Kamira xafiya.